گھر آؤ خوشبو لگا کے۔ خوشبو کتھے نے سر؟ مٹھائی تقسیم کیتی جائی رہی ہے جی، ماشاءاللہ۔ دیکھ سکتے ہو ناظرین، بہت بڑی خبر ہے، عثمان کے گھر مڑا ہوا ہے۔ ہم رٹے کے مقابلہ ہے، مالک۔ فائنلی کھانا شانا آئی گیا، تو عوام بیٹھی ہوئی ہے، تو گپ شپ بھی کری رہے، تو نال کھانے کی انجوائے کری رہے۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا ہے سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نی حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، سو تک یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج سانی خدمت فیر حاضر ہاں جی ایک نویں ویڈیو کنی تے۔ اج تساں موسم چیک کرو، موسم جیڑا ہویا ہوا نا اج صحیح بارش والا ہویا ہوا، تو بارش لگی ہوئی ہے۔ او جیڑی لگی ہوئی نا، او نکی نکی لگی ہوئی ہے، کوئی بڑی کونی ہے۔ بندہ ایزیلی باہر جائی سکنا، باہر جا نکلنے دا موسم ہونا بارشیں وچ، او ایہا جئی ہونا۔ او جیڑی تساں کی محسوس ہوئی رہی ہوسی نا، او بنی نے پانیاں وچ ہوئی رہی ہوسی ہے، ویسے تاں تساں کی محسوس وی نہیں ہون گیا۔ تے باقی ایہہ پار تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے جی، سارا بہت ہی پیارا گراں خیری بالا، ماشاءاللہ، کیا ہی بات ہے جی خیری نی۔ اتھا جیڑے لوک اچھنے نا جی، او بڑے بڑے دوروں اچھنے پھرنے تے ٹرنے واسطے۔ تے باقی ایہہ ویکھو نا تساں، بنی وچ نہائی رہیاں اتھے منجاں، ایک چٹے متھے آلی تے ایک کالے متھے آلی۔ اے وی دور، یا کول ہونیاں سن، چلو دعا سلامی نال کری جلاں، پر ہن دعا سلامی انہاں نال نہیں ہونی۔ تے خیر ہن اساں تھوڑے جیہے اپر چلنے آں۔ اے ویکھو تساں، اتھے کچرا پیا ہویا، عوام اتھے سٹی رہی ہے کچرا، تے بنی کی بھری رہی ہے۔ انہاں آخیا اتھے کھڈے تھوڑے زیادہ پے ہوئے تے انہاں کی بھرو ہے، تے بنی نی اتھے ضرورت کونی ہے۔ ساڑا موٹر سائیکل ایہہ ادھر کھلتا ہویا جی، موٹر سائیکل ہی جلنے آں باہر پھرنے ٹرنے واسطے۔ عرصہ ہوئی گیا، اے وی باہر کونی نکلتا، گندا شندا ہویا ہوسی ہے۔ تے میں تکیا بارش لگی ہے، میں چلو اے وی نہان دھون جاسی ہے۔ کس نے اتنا خرچہ کرساں آ، تے موٹر سائیکل ہی نوالساں آ۔ تے اوہے اسی جلنے آں باہر، تے بارش ہی آپو نہانا رہسی ہے۔ دوستو فائنلی اس ویلے میں پہنچی آں جی سچے تے سچیاں لوکاں نے گراں اچ۔ ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، سچانی گرائیں نا ویو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا گراں جی، تساں چیک کرو جی۔ ادھر اوپر تساں لگے جاؤ نا تے ادھر نیرا جنگل نے۔ تے اتھا شیر وی رہنے ہونے سن کسے زمانے چ۔ رکھے تے مگر اساں آپو ضرور آئی گئے ہیں۔ مطلب شیر ادھروں نسی تے ادھر آئی گئے۔ شیر ادھر آئی گئے، ہن ادھر خطرہ ٹلی گیا نا، ہن ادھر خطرہ سی۔ اساں ہے شیر ادھر کی نہ اٹھے جن، بہتر نہیں۔ ساڑی مرضی ہے، ادھر جیڑے گدڑ آئے انہاں کی نسایا جائے۔ ادھر اپر دے سارے راتی پہ گرمیاں تے روڑاں ہی مارنے ہونے نا۔ گرمیاں چ یا سردیاں چ بھی؟ سردیاں ہی کونی جارے لگنے، مارے دڑے ہونے، سردی لگنی نے۔ تو باقی اج ماشاءاللہ موسم سوہنا ہویا ہوا۔ بارشاں نا پروگرام پکا بننا پیا۔ بارش برسی۔ برسی ہے؟ دیہاڑی میں گرمی بڑی سی۔ ہاں، جدھر تساں جانے ہو بارش اڈری جانی ہے۔ میں جدھر جانا بارش ادھر برنی ہے۔ برنی ہے؟ اڈرنی نہیں ہے۔ تاکہ کوئی رڑی نہ جائے۔ ہاں، انشاءاللہ کوشش کرنے ہیں نہ رڑاں۔ پچھلے دن اتھا کوئی نالے چ نہانے ویسے۔ ہاں، اس سائیڈ برسی۔ اس سائیڈ برسی ہے۔ اج کل ایہہ اساں کی علاقہ صاف ستھرا نظر اچھنا، کیا وجہ؟ بس یہ علاقہ ہے ستھرا ہے نا، کیہڑا گندا کد تکیا نے۔ نہ، پچھلے دن گندا لگنا سی، اج پر ایسے لگنا سی، ہن بارشاں پیاں، دھون تان گیا نا، مٹی گرد و غبار تو ہونا ہی ہے نا۔ تو اج کدھر تیاری ہے؟ اج بازار آلے پاسے جلنے آں بلے بلے۔ کیہڑا بازار ہے اساں؟ اساں بازار ہے زمان چوک۔ بارشیں گھر آرام نہیں لگنا؟ نہیں لگنا، دل ہی نہیں کرنا گھر بہنے نا، بارشیں بندہ یاں باہر انجوائے کرے، سواد اچھنا نا۔ گھر بندہ حلوا شلوا کھانا، پکوڑے کھانا، چپس کھانا۔ انشاءاللہ جمعے یا بارے اگلے حلوا کھاساں جسوں۔ اس ویلے میں پجی آں جی زمان چوک۔ ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی زمان چوک نا ویو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا ویو ہے جی۔ اتھا عوام جائی رہی ہے ڈڈیال آلی سائیڈ، اساں ہن آئے آں گھروں زمان چوک آلی سائیڈ۔ کافی ٹائم بعد زمان چوک آیا تو ناں ہی بھلی گیا کہ واقعی یہ زمان چوک ہے۔ اس نی وجہ سے بھلیا سارا۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو سر؟ ٹھیک ہے، کم ٹھیک آخیا جانا۔ Welcome. بڑے عرصے بعد تکیا تساں۔ اصل صحیح، بڑے عرصے بعد تکیا۔ اے مچھ، داڑھی، بال سارے چٹے کالے ہوئی گئے نا۔ پر سونے والے دند جیڑے انہاں نا رنگ اڈری گیا۔ اے اڈری گیا نا، بال چٹے ہوئی گئے، دا رنگ پتہ کرنا۔ چٹے ہوئی گئے؟ ہاں۔ پتہ نہیں، داڑھی تے مچھ تاں اساں کالی دسنی ہے۔ او تاں کالی ہی ہوسی نا، وقت تو پہلے داڑھی چٹی ہو رہی ہے۔ کلر لایا نا۔ نہ، نہ، کلر شلر کونی، ہور سناؤ؟ دعا کری رکھو۔ ادھر کوئی ہونے ہو؟ اتھے ہی ہونے آں۔ چاچے نال، دانی پٹولے نال کوئی رابطہ کوئی نہیں۔ او تاں کھلتے ہوئے نا۔ او چاچا آئی گیا۔ چاچے نال آندا جی، کیا کرنا ہے؟ میں ہن مانا چاچا آئی گیا۔ چاچا سنگی چھوٹی شخصیت دسنی ہے۔ او چاچا بڑا یوٹیوبر والا ہے، کوٹھی کل پرسوں لوک ہن تکیا نے۔ ہاں ہاں۔ چار ٹھیکیدار کول بالے نے۔ ہاں ہاں۔ کوٹھی بنان لگا چاچا۔ ایہہ پاڑ نہ نہیں بنی۔ او پاڑ نہ نہیں بنی رہی ہے۔ ہاں۔ ٹھیکہ دتا ہے، جانا ہے، کوٹھی دسی ہے، یہ کوٹھی بنانی ہے۔ اساں اتھا ایک ہور چاچا جی نے، ڈاکٹر آ رہے۔ انہاں کی شادی کدوں ہوئی رہی ہے، کوئی نسی گیا تاں؟ پتہ نہیں جی، کوئی پتہ نہیں انہاں۔ ایک تاں میں چاچا اور اللہ نے والا ہے کہ یار نے تھا بیٹھے اسے جیڑے۔ او وزن چانے والے؟ ہاں، وزن چانے۔ بٹا چانے والے؟ ہاں، بٹا چانے والے۔ ہاں، سنتا سی ایہہ۔ اوہ ہے۔ تے بھی ہن تساں ہمت کرو، یوٹیوب تے تساں ہی اچھا، چاچا 16 سال نا آ۔ اللہ ہی ہے سب کچھ ہے۔ اپنے آسا لوڑو، باقی چاچے کی چھوڑو، ایہہ چاچا لوڑی کنسی اپنی۔ تے باقی نا بارش ماحول ہے، آلموسٹ ہی ڈاری رہا، کوئی چار پنج بادل رہنے، باقی نا آسمان نا صاف ہی کری ہویا۔ تے خیر، جدوں اے اچھنے نا، ادوں اتھا بندہ بہنا وی کونی آ، او سارے نسی جانے، کرسیاں چھوڑی تے۔ اے چاچا، آ نا چاہ پیو تے کھسکنے لگا۔ چاچے نا ماحول ہے، کم ہوئی گیا پورا، ہن چاچا جلے۔ تساں چاچا من دودھ لانے۔ انشاءاللہ نہیں، پکا لانا ہے۔ لگی جانا ہے۔ ہاں۔ انشاءاللہ، انشاءاللہ بھی کوئی ماڑی چیز آ، الحمدللہ لگی جانا ہے نا۔ ساری مرضی آ، ہور لانا۔ ہور لانا۔ 20 کلو ہور لانا ہے۔ ساری خواہش ہے چاچے نا ڈیلی نا 100 من لگی جائے، تو صحیح بڑی خوشی ہوسی۔ سو فیر پیدا کون کرسی ہے؟ او ہوئی جاسی۔ کم بدھنا بدھنا بدھی جاسی، چاچے کی کم اسا کوئی لوڑو نا، تساں آخو نا یوٹیوب پر پروموٹ کریا کرو نا چاچے نا کھوکھا۔ میں منجھاں نے کی آخنا ہے کہ پیداوار زیادہ کرو منجھاں نی، تاکہ دودھ زیادہ پیدا ہویا تاں چاچے نا دودھ زیادہ لگا ہے۔ تو فائنلی اساں ہوٹل سے نکلتے آں، گڈی چ بیٹھے آں تے جلے آں جی اگے زمان چوک نی طرف۔ اتھا اساں چیک کرو جی بارش۔ بارش رم جھم۔ رم جھم۔ رم جھم آئی رہی ہے۔ آئی گئی یا لگی ہوئی ہے؟ لگی ہوئی ہے۔ ایہہ اساں چیک کری لو جی۔ طریقے نال نہیں لگی، جس طریقے نال اساں چاہنے ہیں۔ ہاں۔ سانے پانی رڑا ہے اتھوں۔ پانی رڑا نا، اساں تو جانا۔ چاچا، اتھا ہلکی جی بریک ماری تے پار تکنا مانی اتھا ہے یا کونی ہے؟ مانی کیڑا؟ مانی آئے، ماسٹر شیف والا۔ گڈی چوں باہر نکلتے ہیں جی، پار جانا ہے، مانی صاحب کی اساں چیک کرنا کہ اتھا ہے یا کونی۔ کیا انہاں نال اساں معاملات کرنے جی دوئے۔ اگر اتھا ہوئے تاں فیر اتھا ویسے نہیں ہونے۔ اتھا اساں کی لگی رہا کونی ہے۔ نہیں سنبھالے کوئی، مانی صاحب گئے ہونے۔ اللہ خیر، اللہ خیر۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ماشاءاللہ، السلام علیکم۔ اور سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ کیا نام ہے پاپے نا؟ میرا نام اشفاق ہے۔ کیا جا سوں؟ پوٹھے شیر۔ پوٹھا شیر؟ ماشاءاللہ، رکشہ چلانے ہو کیا؟ یہ سنایا میں، چنگی گل ہوئی کہ چاچا صاحب اگے گیا آ۔ جانے ہو چاچے جی؟ جانے ہو۔ چاچا جہانگیر۔ اور؟ کم کاج کیسا جی رہا؟ شکر الحمدللہ۔ ٹھیک ہے نا؟ چلو جی، ٹھیک ہے، پاپے سنگ ملے جی، گپ شپ ہوئی ہے نا، پہلی باری ملاقات ہوئی ہے۔ مہربانی، شکریہ۔ فیر انشاءاللہ گپ ہوتی ہے۔ اندر جلنے ہیں جی، پاپے نا پتہ کرنے ہیں، پاپا ہور اتھا ہے یا کونی ہے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ دعا کری رہا کرو۔ اے مرچاں والی خوشبو آئی سی، تو میں جلا تھا، چاہ پی چھاں۔ ادھی پی دے تو کیا پیاں؟ اطمینان صاحب ہے اتھا، اچھو اطمینان ہوئی جانا۔ چنگی گل ہے۔ اطمینان نہ ہویا، کیا لایا انہوں نے؟ اچھا، ادھر پکھا لایا، بابا جی۔ لتاں نے تھلے انہاں پکھا لایا۔ لوگ سراں نے اپر لانے، اے لتاں نے تھلے لانے۔ اڈری جانا سارے کوئی کاغذ پتر۔ ادھر اپر لاؤ، اپر رکھو وزن۔ اڈری جانے فیر۔ اچھا، کپ رکھیا ہویا ہے۔ بڑے مولوی راجو کتھا ہے؟ گھرے ہی ہے۔ گھرے ہی ہے ایسن؟ ہاں۔ او ماحلی بہت صحیح ہونا، کہ میرا واپسی کم ہی نہ ہویا ہے۔ سو کسے ہی میں کرا۔ بیٹری جے لو ہے، بند ہونے والا فون۔ جے نیٹ نہ ہویا تو فیر؟ فیر سارا کچھ دیو تو فیر کراؤں وائس۔ خیر جی، اساں اتھوں نکلتے ہیں، مولوی صاحب تو کون لبے۔ تو میں چلو ساں کہ زمان چوک نا ویو چیک کرائی رہا، اتھا ہلکی ہلکی بارش لگی ہوئی ہے، عوام نسی رہی ہے گھراں نی طرف۔ اساں وی نسی رہے ہیں کہ ٹھکانا لبا، جتھے اساں منہ سر وچ اپنا دئی کنا۔ منہ سر پتہ نہیں کتھا جی رہا ہے، دین ہوسی ہے، خیر فیر اساں کوئی ٹھکانا لونے ہیں، جتھے اساں ایزیلی چھپی سکاں جی۔ گڈی اوپر ساری کتھا کھلتی ہے، جیڑا ذرا گڈی وغیرہ گزارا وی بن گیا۔ گڈی ساڑی جیہڑی کھلتی ہے نا جی، او اے تک پار جی کھلتی ہے، لائٹاں بلدیاں ہی اس دیاں۔ کیونکہ چاچے ساڑے نے پیر رکھیا جی بریک بتی پر، مطلب بریکے پر۔ آئی گئے جی امیراں نے گرائیں چ۔ ایہہ گل ہے چاچا، امیراں نے گرائیں نا رٹا۔ اور سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک ٹھاک۔ کیا نام ہے چاچے نا؟ محمد ارشاد۔ کیہ جگہ، اتھا نے ہی ہو؟ اتھا نہیں، او تو باغ نے۔ اچھا، باغ نے ہو۔ تے رہنے اتھا ہی ہو؟ اتھا رہنے۔ کتنے ٹائم سو؟ اے ہوئی گئے کوئی 10، 12 سال۔ 10، 12 سال، ہن فیر اتھا نے ہی ہوئی گئے ہو چاچا۔ خیر، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے، اللہ پاک۔ کیسے لوگ اتھا نے؟ ٹھیک ہے، اللہ پاک شکر۔ چلو، ٹھیک۔ میں ہاں جی، کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے رٹے آلیاں نی۔ ماشاءاللہ۔ بہت ہی خوبصورت اور پیارے کار اور پیارا گراں۔ اس ویلے اساں موجود ہیں جی محلہ مقدماں، پرانا تاریخی امباں نا بوٹا۔ امباں نے بوٹے نا اپرا سسٹم تک رہیا، پر اس نا نچلا سسٹم موجود ہے، او اجے کسے نہیں کھڑیا۔ تے ایسا چیک کرو جی، پرانیاں پرانیاں حویلیاں رٹے آلیاں نیاں، ماشاءاللہ پرانے دور وچ وی لوکاں کی شوق سی بنگلیاں نا، جس طرح اج وی ہے۔ تے شوق اس طرح قائم دائم ہے، او اجے ختم نہیں ہویا ہے۔ ماشاءاللہ، اساں تکو اتھا فل رونقاں لگیاں جی، عوام بیٹھی ہوئی ہے۔ اے پاپا بیٹھے جی، ماشاءاللہ۔ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک؟ پتہ لگا، ہن آئے ہو، بس ہے، ساڑے نال ہی آئے ہو۔ دینا پکانا تھا، روٹی کھاسو نا اچھا، پکی گیا؟ صحیح ٹائم نال آیا؟ لیٹ تو نہ ہویا؟ کریکٹ آئے ہو۔ کریکٹ ہویا؟ نہیں پتہ سی کہ کیا حال ہے، سسٹم اس کو تو سیٹ کرنا ہوتا ہے۔ کھانے پر ٹائم ہے، ذرا کھانے سے آئے ہیں نا۔ بہترین ٹائم ہے میرا۔ تو باقی ماشاءاللہ، اساں تکو جی عاصم بھائی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ زیادہ موٹے ہونے جانے ہو، کیا وجہ؟ ٹورا کونی۔ ٹورا کونی ہے، ٹریا کرو ہے فیر۔ باقی ماشاءاللہ میں ہوں، مبارکاں ہون جی۔ لیٹ پہنچے ہو۔ لیٹ ہویا، کالاں کری کری، کری کری چاہیے نے، کال کٹی ہونے اگوں۔ تساں بحث ہے کہ تساں عصر تو بعد آئی جانا۔ تے عصر ہوئی گئی نا، عصر سو بعد۔ چروکنی ہوئی گئی۔ عصر سو بعد۔ نہ، نہ، چروکنی ہوئی گئی۔ تساں لیٹ ہوئی 5 بجے عصر ہونی ہے۔ تساں لیٹ ہوئی گئی۔ تھوڑی بہت لیٹ ہوئی ہے بارشاں نی وجہ سے۔ چلو۔ تو باقی میں اتھے رونقاں لگیاں جی فل۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر۔ دعا۔ میں ادھر اگے فل ماحول بنتا ہو جی۔ السلام علیکم۔ ہاں، بھائی، بھائی۔ اور سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ آمد ہوئی گئی ہے؟ ہاں جی۔ تاریخی نہ پڑھنا ہے۔ پرانی یاد ہے۔ پرانی یاداں والا۔ پرانی یاد ہی نوی یاد ہے۔ اور جی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ کتھوں آئے ہو؟ السلام علیکم۔ فائن، فائن، فائن۔ یس، یس۔ کدھر؟ I am Kashmir. اے موٹا بھائی گھاٹ۔ یس، یہ مبارک دینے سے۔ آ، مبارک دینے سے۔ کس نی؟ رٹا؟ شادی نی؟ Welcome رٹا۔ Welcome رٹا۔ Welcome to رٹا۔ Welcome. راشد صاحب ہے، ویلکم کرنے جی، دیکھ سکتے ہو ناظرین، سامنے سامنے۔ اور جی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ کیا حال ہے؟ ٹھیک، کھانا کھائی رہے؟ اچھا، ٹولا بھی خیر ہے، کوئی نہیں۔ او کم ہوئی گیا نا، باقی کھانا شانا تو ہے نا۔ اچھا، کھانے نی ٹائم پر آئے ہیں۔ بیٹھو جی، تشریف رکھو۔ پروگرام ختم ہوئی گیا؟ پروگرام چلسی ہے انشاءاللہ۔ اچھا، پروگرام جاری ہے۔ پروگرام نہیں بڑھتا، کبھی نہیں بڑھتا۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ سارے بابے ماشاءاللہ۔ کہ گھر آؤ خوشبو لگا کے۔ خوشبو کتھے نے سر جی؟ خوشبو لائی آیا نا۔ کول گوجے تے نہیں پئی ہونی، گوجے کول پئی ہونی۔ جناب، یہ کیا جی؟ السلام علیکم۔ یاسر بھائی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اللہ کا شکر۔ Welcome to Usman house, sir. عثمان، ویلکم ہی کونی کیتا ہے؟ او عثمان نے مہمان آئے نے۔ او ادھر ہے۔ او مہمان آئے نے۔ جی، جی، بسم اللہ کرو، ویلکم کا ملی رہے نا۔ مساں ملے۔ دروازے وچ جیتے ویلکم کرنا یا اندر دروازے وچ بڑیا سب کرنا گیٹا۔ مساں میں ملے، کلاوا لایا نے۔ چھوڑو جی۔ پرے ہو، پرے۔ اور جی سر ٹھیک ہے؟ اور کدھر کدھر ہونے ہو؟ ملنے ہو رہی گیا؟ اے اساں کی ملنا سچ میں ویسی ہے جی۔ ادھر کیا ہویا؟ خوشبو لگا کے، ٹھیک ہو؟ خوشبو لگا کے۔ اور سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ آج بڑیاں رونقاں لوائیاں نے۔ کسا گھیری کندا نے؟ جی؟ کسا گھیری کندا نے؟ یہ بابا سپیشل انگلینڈ توں بلائے، اسے مقصد مارے۔ اسا ٹکٹ اگر کرائے نا، وہ 2 لاکھ بک بکی تھی۔ عثمان، یہ کیا بنے؟ چلو نکے کڈو باہر۔ اچھا، دو ہی ہوئے تاں سنبھال نہیں ہونے پتہ ہے۔ اچھا، ترے ہوئی گئے نا۔ سفیر بھائی، ملے ہو کونی؟ او، اصرار انہیں تک کیتا، کد نہ ہوندی سنا۔ اساں کی نظراں پر جاں۔ بیسیکلی نا، اج اساں اتھے آواں نا، ایہہ تہاڈی وجہ سے۔ ماری وجہ سے، او بجھ گئے۔ پروموٹ کرنے آلے تساں ہو۔ بھائی ہے بھائی، بڑے یاد ہے؟ اچھا، بڑا۔ یاد ہے جس ٹائم میں فون کیتا سی اک واری، کہ میں بہت بڑا فین ہاں؟ ہاں، ہاں۔ یاد ہے؟ یاد ہے۔ میں آسا کہ میں پچھانی کندا سی۔ نہ، بھائی صاحب پچھانے سی نہیں؟ مارے حالے کونی۔ پچھانے کونی کیتا نہیں سی۔ پچھانے؟ میں پچھانے سی۔ میں فون کیتا جی، میں آیا جی، میں تہاڈا بہت بڑا فین ہاں، میرے تہاڈے وچ پاگل آواز چڑھے ہو کہ ہو۔ ساری گل ہے۔ خوشی ہور ہے۔ راشن پچھاڑ دی بات ہے۔ اچھا، اساں تکو اج اساں نی خوشی وچ اتھے، پارٹی نی خوشی، میں نا منہ اج صحیح رگڑوایا ہے۔ بس کیا کریں؟ بھائی، پاپا بنتے ہیں نا یار۔ پاپا بنے ہیں نا۔ پپو بنتا ہے، پپو۔ پاپا یا پپو؟ پاپا۔ نہیں، اس میں پپو تو ہے، بچے کا پاپا۔ دیکھ سکتے ہو ناظرین، یہ بہت بڑی خبر ہے، عثمان کے گھر مڑا ہوا ہے۔ ہم رٹے کے مقابلہ ہے، مالک مٹھائی تقسیم کیتی جائی رہی ہے جی۔ ماشاءاللہ۔ کیا بات ہے جی۔ تے عثمان گھر بیٹا ہویا، اس نی خوشی وچ مہینے بعد مٹھائی تقسیم کیتی جائی رہی ہے جی۔ فائنلی کھانا شانا آئی گیا، تے عوام بیٹھی ہوئی ہے، تے گپ شپ بھی کری رہے، تے نال کھانے کی انجوائے کری رہے۔ سارے یوٹیوبراں نی اتھے پارٹی سی، ماشاءاللہ سن تکو ہے جی۔ منصور بھائی، وحید بھائی، نبیل صاحب، جہانگیر صاحب، چاچا اور سارے، اس کے بعد نعمان بھائی۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اللہ نا شکر۔ رٹا تساں کی خوش آمدید آخنے ہو۔ بڑے عرصے بعد تکیا تساں کی۔ بس جی، اساں ادھر، اساں کدھر جانا؟ میں ویڈیو تکنے، اساں ادھر ہی اپنے علاقے چ پھرنے، ڈڈیال، چکسواری، میرپور ادھر ہی۔ ڈڈیال بھی مار لے کافی ٹائم بعد آیا، شہر تک آیا اس ٹائم وقت۔ بعد آیا۔ ملاقات وی کافی ٹائم بعد ہوئی ہے۔ ملاقات بھی کافی ٹائم بعد۔ سال ہو گیا اسی۔ تقریباً۔ نہ، نہ سال نہیں ہے۔ میں ملاقات یاد نے، آخری دفعہ ملے ساں، او رٹا میلہ ہویا سی دانداں نا، اتھے ملے ساں۔